Rai yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. A lu ai jahpawt hkrung ai mungga hkam la ga, Shakawn Kungdawn 84 kaw mahta nna, Karai Kasang a nta wing ngu na gabaw jaw da nngai, daw kaji 10 hpe hti na re ai. Na a wing kata e lani mi sha nga lu ai gaw, nhtoi kaga 1000 hta grau kaja nga ai. Tara n lang ai wa sum hta nga ai hta, Karai Kasang a chyinghka hkinbawng sin na ngai grau saw nga nngai. Karai Kasang a nta wing ngu ai gaw, Karai Kasang a nawku htingnu wang hpe tsun ai lam rai nga ai. Ya Shakawn Kungdawn 84 gaw Kora a kashu kasha ni a mahkawn ga re nga, ndai mahkawn a hkam sha ai namchyim hpe hkan tam yu ai shaloi, Israela ni gaw gade mi tsan yang tsan, gade mi yak hkak timung, laning mi hta yawm htum kalang gaw Yerusalem nawku htingnu de shalai wa poi sa ai. Ndai poi sa lu na matu, shaning tup hkyen lajang shajin ai. Htaw, Yerusalem nawku htingnu hpe marit ai wa a ningsing a dingding rai nga. Hkun hkraw tik ai zaibru jang hkrun lam ni, hkrit tsang ra hkrun lam ni lai di ra ai. Kalang lang, madu sat matse labye lagut damya ni hte hkrum kapa ra ai. Gade yak hkak jam jau timung du hkra sa wa ai. Htaw, nawku htingnu kaw du jang, pu ba ai lam yawng hkoi mat na kabu pyaw sai, shalom nga na shada da ahpum shakram hkat nna, Karai Kasang hpe kabu gara chyeju jawm shakawn hkungga sak nawng lu ma ai. Hpa nna Israela amyu masha ni gaw, dai daram wa Yerusalem htingnu hpe marit ma ta? Yerusalem htingnu gaw Karai Kasang shanu nga ai nta re ngu na shanhte hkam la ai, shanhte Yuda ni a salum re. Dai htingnu kaw shanu nga ai Karai Kasang hte sa hkrum na re majaw, marit nna myit dun nga ai. Salum kaw nan galoi mung shadut ya hkrum nga ai lam re. Shanhte a hkam sha ai lam hpe daw kaji lahkawng masum shaw na jawm myit n-gun la ga, langai kaw, Yehowa a shanu shara gaw gade awng mai nga a hka? Karai Kasang shanu nga ai shara gaw hkik dik ai, simsa dik ai shara re. Lahkawng kaw, nye a myit masin Yehowa a wing ni hpe marit nna n dawt nga ai, nye a myit hte hkum shan gaw ahkrung nga ai Karai Wa hpe kabu gara jahtau nga ai. Htaw, Yerusalem nawku htingnu kaw shanu nga ai Karai Kasang gaw, shanhte a kraw salum kata kaw nan shanu rawng nga ai re majaw, galoi wa du na, galoi wa du na, sai shan kraw dung kaw nan nan marit nna n dawt nga ai. Kaji 3 kaw, htingnu hpe marit nna kabu myit dik nga ai gaw hpa hte bung nga ta? Dai htingnu na hkungri hkan e, u tsa ni, pilan ni tsip tsip nna hkalung lung nna tsan ai de n chye hkawm mat ai, dai kaw sha pyen kayin kawai rawng nga ai zawn, htaw, shinggan de lusha sa tam hkawm timung, dai tsip hpe chyu marit nna dum taw ai. Kanu lusha la wa na hpe hkalung ni n-gup mahka nna la nga ai zawn marit nga ai. Kanu du wa na shat lusha nna kabu pyaw nga ai u kasha ni zawn kabu myit dik ai. Dai Karai Kasang a nta kaw shanu nga lu ai ni gaw a lu nga ma ai, nga na shagawp da nga ai. Gai, anhte bai hkam sha yu ga, dai ni gaw chyoi pra laban nhtoi re, yawng gaw nawku shara nta lu ai hkrai rai na re. Anhte i marit nga ga ta? Anhte buga gaw lai wa sai Covid ana a majaw, nawku jawng pat kau hkrum ai gaw, 3 ning kanoi du mat ai. Nawku jawng chyinghka hpaw sai law nga ai hte hpung masha ni kabu gara sharawng shara majoi she ru sa wa na re, ngu na ngai dai hku shadu ai. Rai timung, dai hku n byin wa ai. Gang hkau kaw nawku ai hpe pyaw dum mat ai. Ya mung moi na zawn n byin lu mat ai. Karai Kasang a nta htingnu hpe marit ai masha grai taw mat ai. Karai Kasang a nta hpe n chye marit ai gaw hpa majaw ta? Nta ngu ai gaw chyum mungga masa hku na gaw gaw gap na lam rai nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 3, kaji 16 kaw e, anhte hkumhkrang gaw Karai Kasang a Wenyi shanu rawng nga ai nawku htingnu re lam hpe tsun da ai. Dai Karai Kasang a nta htingnu hpe anhte a kraw salum kata kaw n gaw gap da ai majaw re. Kraw gaw marit nga jang gaw, tatut gaw n pru wa ai. Kaji 10 kaw mungkan a lam kaw, tinang a hkum hpe gade reng nna shakya shatsawm nna, gade hkik ai amu, gumhpraw gade shang wa ai baw amu 1000 sa galaw lu ai hta, Karai Kasang a matu ngu nna mawn sumli shajin la nna, shi a nta de sa nna, Karai Kasang hpe lani mi aten jaw ai gaw, dai nhtoi 1000 hta grau kaja nga ai. Karai Kasang a nta de gaw rau jang hte sa ai baw shadu ai. Tinang na matu gaw aten kade rai timung, n law hkraw taw nga ai. Laban shani du wa yang, n sa tim mai, n galaw tim mai ai bungli hpe lu hkra galaw ai, lu hkra sa ai, gara hku kaba wa na, gade sut sut timung, wenyi matsan taw ai rai yang, hpa n lu ai hte sha bung mat na ga ai. Hpang jahtum ga shadawn langai jaw mayu ai, lama na Noa sanghpaw li gaw Karai Kasang a nta htingnu rai yang, dai htingnu kata kaw rawng nga ai ni gaw, mungkan shau ing ai kaw na hkye la hkrum sai. Sanghpaw li a shinggan de gara hku byin taw na hpe anhte shingran mu yu ga. Katu karu, katau katap, nhti nhtang, garu shabam jahtau nga na masai. Gade shakut timung n lawt lu sai, shau e kashin kau hkrum sai. Htingnu a shinggan de nga ai ni gaw, shinggan na chyeju sha hkam la lu na re. Noa sanghpaw li gaw tsaw dik ai Ararat bum kaw wa mara nga sai. Htingnu kata kaw shanu nga lu ai ni yawng gaw, mungkan a laru laga n dep n tawt lu ai shara kaw e shim nga lu ai chyeju hpe hkam la lu na re. Karai Kasang a nta wing hpe marit let, ndai nta kata kaw pyaw nga lu ai ni hkrai rai ga law, ngu na kabu hpa kamung kaja mungga hpe tsun kanlen dat nngai. Chyeju kaba sai, bai hkrum ga. Matu sha n lawm yang, galaw ai lam gaman sha, hkrun lam mung grai ya ai, kataw kashawt na grai loi ai. Madu lawm mai hkrun la, lam she hku byin tai ai, ya hka